Selam, paalı dostlar, İi Çoban kanalında. Büünü biz lafedecez edi kural için, ne lääzım yapmaa, açan var adamın hem karının arasında konflikt. Nicä durgutmaa bu tartışmayı? Edi kural. İlk, saygı gösterin biri-birinizä. Lafederäk dä biri-biriniznän konflikt arasında saygı gösterärsiniz, saygı varsa biri-birinizä, bu konflikt tez yok olacek. İkinci kural. Ne dä olsa sölämeyin, ani siz ayırılacınız. Ne dä olsa korkutmayın bu işlän. Şaka olarak da sölämeyin bu lafı. Zerä bu pek acıdêr. Hem akılsında çok vakıda kalacek adamın ya da karının. Üçüncü kural. Eski yannışlıkları sölämeyin hem getirmeyin aklınıza. Eskidä oldusa bir iş, afedin artık, unudun artık. Eni situaţiyada eski olayları aklınıza getirmeyin. Bu kuralı tutarak aklınızda, tez konflikt yok olacek karı-koca arasında. Dördüncü kural. Taa çok sesläyin, ne kadar lafedin. Sesleyeräk biri-birimizi biz başlêêrız annamaa taa islää biri-birimizi. Annamak o yol çıkmaa deyni konflikttän. Beşinci kural. Kontrol edin kendi emoţiyalarınızı hem duygularınızı. Pek sert olmayın. Kontrol ederäk kendi emoţiyalarınızı, siz sora pişman olmayacınız. Neçin bän o zaman susmadım, neçin bän o zaman tutmadım kendimi ellerimdä? Altıncı kural. Savaşmayın ensemää eşinizi. Siz bir ekiptä, bir komandadaysınız. Siz diilsiniz karşı biri-birinizä. Lääzım oynamaa bilä, diil karşı. Hem bitki, edinci kural. Baarmayın biri-birinizä hem süümeyin biri-birinizi. Zerä sora zor bu işleri fikirdän çıkarmaa. Paalı dostlar, tutarsanız aklınızda bu edi kuralı, pek kolay olacek aylä konfliktlerini yok etmää. Hem taa bir sekret söleyecäm benim yaşamda. Açan benim hem eşim arasında olêr zorluklar, annamamazlıklar, bän savaşêrım aklımda tutmaa bu edi kuralı. Hem taa bir şey biz yapêrız. Biz alêrız Allahın lafını, Bibliyayı, okuyêrız onda, dua ederiz bilä, pişman olêrız, Allah afetsin bizi, isteeriz, Allah enilesin bizim sevgimizi. Da o zaman İisus Hristos yapêr şaşılacek işlär. Kalktıynan duadan, kalktıynan dizlerimizdän, biz eni duyguylan, eni kuvetlän severiz biri-birimizi. Siz beendiysäniz bu videoyu, koyun layk, yapın repost, yazın komentariy. Neçin? Taa çok gagauz hem türk göräbilsinnär bu videoyu. Aylä için edi kural, nicä yok etmää konfliktleri. Gelän video bizdä olacek bu iş için. Neçin gagauzlar düümeerlär kendi karılarını? Kalın saalıcaklan.